กลับมาเยี่ยมมาเยือนบ้านเจ้าของถิ่นเจ้าของก็ยังอาญะคือเก่า อันใดอาญะ อยู่หม่องใดอาญะ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกครั้ง สวัสดีกันอีกครั้งครับพี่น้อง ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เป็นจังใดแน่น้อมื้อคืน ได้ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดง ที่บ้านหนองผือ ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ถือว่าได้กลับมาเยือนถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของ เป็นรอบที่สองของฤดูกาลนี้ครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ยังให้ความฮักให้ความแพง ซื้อบัตรจองตั๋ว อุ้มลูกจูงหลานประสานมือแฟนควงแขนมือคู่ฮักคู่แพงกันเข้ามาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาญะครับพี่น้อง ว่าได้ว่าอุ๋งอิ๋งฟีเวอร์ อุ๋งอิ๋งเอาอยู่ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยังให้ความฮักความแพง ยังให้ความมั่นความแก่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงแม้ว่าจะมาเล่นอยู่ระแวกใกล้จุดกำเนิดจุดเกิดกอของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ก็ยังมาต้อนรับมาให้ดูแลสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างอบอุ่น พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมื้อคืนนี่ โอ้ยครับ ตั้งแต่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้าไปในสถานที่ทำการแสดง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนต่างตื่นเต้น ดีอกดีใจ มาขอถ่ายรูปจับไม้จับมือกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ณ ขณะที่ขึ้นทำการแสดงหลายผู้หลายคนครับ ก็จับไม้จับมือหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง พองดึงก็มี หลายคนอยากจับหลายเทื่อ ย้อนหยังครับ ย้อนมีดีกรี บางคนจับนำกะโซะกะสั่นนำ นั่นคือ เพิ่นแสดงออกถึงความฮักครับ ความฮักของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮาสิเห็นได้ว่าหลายหม่องหลายบ่อนหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดง ด้านหน้าเวทีนี่แน่นอันตัน แออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันเข้าเพื่อจับ อยากจะจับไม้จับมือ อยากจะให้รางวีรางวัลของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง นั่นคือศิลปินที่เป็นขวัญใจมหาชนครับ ศิลปินที่มีแรงดึงดูด มีพลังงานดึงดูดมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ให้เข้าไปใกล้ชิดติดขอบเวทีมากที่สุดแห่งยุคนี้ ก็ว่าได้พี่น้อง ทางด้านหมอร้องหมอล ำ ผมว่าอีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งครับ ที่สร้างแรงดึงดูด ชวนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ไปใกล้ชิดติดขอบเวที มากแห่งยุคนี้ ณ ช่วงที่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งยังทันออกมาทำการแสดง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอล ำ เฮาเห็นครับ หน้าเวทียังโล่ง ผู้คนเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างมีความสุขตามอัตภาพ แต่พอหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งจะถึงคิวออกแสดง ตั้งแต่เริ่มอะหยังครับ ADM EDM บ่ นั่นล่ะครับ คือช่วงที่หลายผู้หลายคนต้องขยับก้นครับ ต้องขยับก้น ต้องลุกครับ เตรียมตัวจะลุกไปใกล้ชิดติดขอบเวที หลายที่สุด มากที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้ ไปก่อนหมู่ แฮ่งแต่ได้ใกล้ชิด อยากจะเบิ่งหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบ ใกล้ชิดติดขอบเวที นั่นล่ะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งย่างก้าวเข้ามาสู่องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่มื้อแรกวันที่ 20 มกรา ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ที่ศาลปู่เจ้าสมิงพรายเนาะ อยู่แถวสมุทรปราการ นั่นคือหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีครั้งแรก ได้รับรางวี่รางวัลจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมากมาย เกิดอัศจรรย์ขึ้นด้วยฉายาสาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง นั่นคือชื่อเสียงเรียงนาม ฉายาแรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ย่างก้าวเข้าสู่ชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้อง วันที่ 17 กรกฎาคมนี้ หนังคายอ้อสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะลงสู่โรงภาพยนตร์ ทุกโรงในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะแสดงบทอีหยังนั้น ร้องเพลงเป็นแบบใดนั้น ติดตามวันที่ 17 กรกฎาคมครับพี่น้อง มื้อแลงกะอย่าลืมอย่าพลาดครับ ตลาดนัดอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ห่างจากผมอยู่กะไกลเติบครับ ไกลหลายกิโลเติบ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ไกลกะอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อครับเด้อ ไทศรีเกษกะ ส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้ครับ ส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานชาวคณะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนครับ มื้อนี้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งหลังจากที่ทำการแสดงเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เดินทางครับ ย้อนลงไปจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไปฮับแม่น้อย แล่นลงศรีสะเกษ ก็ต้องแล่น ไอ้ช่วงบ่ายๆ เนาะ ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายก็ต้องแล่นจากจังหวัดศรีสะเกษมาที่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดร เห็นบ่ครับ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แทบสิบ่มีเวลาพักผ่อน ระยะทางพิสูจน์ม้าครับ กาลเวลาพิสูจน์คน เฮาได้เห็นหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งต่อสู้มา 2 ปีกว่าๆ นี่ แทบสิบ่มีมื้อพักมื้อเซา ด้วยความฮัก ด้วยความแพงอาชีพที่เจ้าของใฝ่ฝัน ด้วยความฮัก ด้วยความแพงของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทนได้ สู้ได้ แม้แต่จะแล่นงานครับ แบบจนๆ จ้อๆ ตามที่พี่น้องได้เคยเบิ่งเคยแยงครับ บินจากกรุงเทพฯ เนาะ บินจากสมุทรปราการ ลงอุบลราชธานี แล่นไปคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อย พี่น้องคิดเบิ่ง ลงเครื่อง ขึ้นเครื่องเนาะ เอาใจซอยเนาะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็สิมาทำการแสดงทางก้ำอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดร ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม